Kitabu cha Hosea, muryango ni wa 4. Makosa ga Israeli. Hedu sirikizani neno ra Bwana, h'enwi Aisraeli. Bwana ana kesi na ninwi mukalao kahi za ntsi ii, mana k'amuna uaminifu, k'amuna mbazi. Kidza k'amumanya Mulungu. Kazi yenu ni kulani, kukenga, kwalaga, kuiya na kuzinga. At'u mathele kibavu, manalaga andziyao kwenda-kwenda. Kwa ut'u uwo, yo ntsi inarira na osi makalao mumo madzambola misoza. Bai manangamika hamwenga na nyama a tsakani na nyama a kubururuka na hatha samaki a baharini. Ela musilaumiane hedu kushithakiana, mana mimi nina kesi na ninwi alombi, sina k'ondo na mut'u mungine. Kwa vizho, mundakuala na mutsana, kidza usiku mukuale hamwenga na manabii. Na yo ntsi ya Israeli ambayo ndo mami yenu, nindayangamiza. At'u angu manangamika kwa kukosa elimu. Kwa kukala k'amwendzi elimu, mimi nami sendzi mukale alombi angu. Kwa kukala mudzasahau sheria ya Mulungu wenu, mimi nami nindasahau ana enu. Here marizhokala kuongezeka, ndo marizhokaza kunikosera, nami ndagaluza nguma yao ikale aibu. Kwa kukala marya kula kwa sadaka za at'u angu madzohenda dhambi, manahenza o at'u maenderere kuhenda dhambi kwenda-kwenda, ili makaze kurya. Nazho ndizhoaadhibu o at'u, ndizho ndizhoaadhibu o alombi. Ndaarihiza mahendo gao mai. Mandarya ela k'amandakuha bule, mandazinga ela k'amandangezeka. Kwa kukala manadzangiza umalaya na kumuricha Bwana. Uzindzi na divai mbifu na mbitsi nikuusa fahamu za at'u. At'u angu manamala maadho kula kwa kit'u cha mbao, na mudhath'a wao nikuwamanyisa, kwa kukala madzangamizwa vuva ni roho ya uzindzi, na madzamuricha Mulungu wao ili mazinge. Ao manamboza sadaka dzulu ya mirima na ts'ini za mialoni, milibua na miela, kwa kukala ina p'eho mbidzo. Kwa vizho asichana enu manazinga, na asichana malolwao manazinga. Asichana enu madziozinga, sindaangiza lau. Hedu be kuangiza lau asichana mario makuuhalwani mahenda uzindzi. Kwa kukala o alume enye manazinga na malaya, na kwamboza sadaka na malaya a vizhumba zha milungu. Bai ninwi at'u musiomumanya Mulungu, mundanongwa-nongwa. Hewe Israeli, idzaho unazinga, usihende Juda akakala mukosa bule. Usingire kahi za mudzi wa Giligali hedu be kwenda Beth'aveni, na usiape bule kwamba, here Bwana aishizho. Aisraeli manabudzya here ndama. Vize Bwana anadima akaarisa dza here mwana ng'ondzi kahi za ndiso nyinji? Muriche Efuraimu akeye, iye adzagwirana na vizuka. Kundi ra arevi, madzadzilazha kwa uzindzi. Mahendza aibu kuriko nguma yao. Madzalingwa-lingwa ni mahaha ga kikukuzi, na mandapatwa ni aibu kwa ut'u wa vijaja zhao zha kwambozera sadaka.